Kaát soóya, aññí dasse onorár muúntu aiyí dé kúbi báfi sintíyaré, hon manúicoré modot diya foribóu, hon manúicoré modot diya noforibóu, héngorí yáre dasse aññí fura karguzari roiyére dhákor maincóttu, mastor ókkol loi, moloi ókkol loi, muribbi ókkol loi mocora goríyére dasse aññí onorár muúntu manúic cínoré aní dé. Onorá soón dhata kaátor máze duwá muribbi asé, tinnúa maiyafua asé. Ekón zibá néki dhoóñr maiyafua asé, híbaré dasse biya der. Assalamu alaikum, ken asó onorá? Alhamdulillah, aññí yó bála así. Aziya dasse onorár hañsé uggúa bidiyó loiyére házir ówa zar. E bidiyó saiyére óitobá tuáñrtu sukór faní aái faré. Aziya dasse duwá muribbi loiyére dasse aññí onorár muúntu aiccí dé. E muribbi gín kiyólla aiccé dé, zuicce onorá fúnot dói tákile onoráttu sukór faní baáir ói zaibói. Assalamu alaikum. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Onar nam ki nam? Muzari Miya. One ekón hoçé táko? Sakmarkul, 21 lombor. Bangladecór Sakmarkul kemp 21 ot táke. One Bormár hon farat? Kiyandamat. Onettú ki mojbur óiye dé aziya dasse one añár hañsé aiyére fura duniyair ziín néki Ruáingga musolman ókkol asé, ítarattu one ki soón dé yían gán ekká gorí zudi bañgí máze hoi faittá bicí bála óito, ítara buzá fán gorí ar ekká gorí hoó na. Añáttu uggúa maiyafua, maiyafua diya foribó né? Te tiañ foicá lekká konduror máze burá manúic, goró yó nái, beggún dóri fán. Te yián ekkán aññí. Onettú ki ar hamoya tamoya kiyé nái néki? Kiyé nái. One fémiliré keéngorí soló? Aññí keéngorí soló, honíkka duk mas gorí, ére tura moró fai din, ére fai din, honíkka duk di. Te hás gorí dasse yar age kemera nú aiyé dé, bidiyór muúntu nú aiyé dasse, hotá battári hoói no faré, rañs nañs aiyé. Aññí dasse onoráre dhithélos sáte hoói di. E muribbi dinúattu dasse honó ham aiyá nái, honó kissú nái. Onorá zudi soón, dhata kaát soóya, aññí dasse onorár muúntu aiyí dé kúbi báfi sintíyaré, hon manúicoré modot diya foribóu, hon manúicoré modot diya noforibóu, héngorí yáre dasse aññí fura karguzari roiyére dhákor maincóttu, mastor ókkol loi, moloi ókkol loi, muribbi ókkol loi mocora goríyére dasse aññí onorár muúntu manúic cínoré aní dé. Onorá zano, añárár susaitir máze, añárár cómazor máze uggúa maiyafua biya don mani ki ki dorhar de yían dasse mottú hoói diya noforibóu mui acá goróm. Ekón dasse añár zibá néki hála asé, hálattú dasse kúbi ucúk. Hé mojbur loiyére dasse onorár hañsé aiccé dé ar. Meén hotá óilde onnán. Zibá néki uggúa zerfua hóorot diya forer buli hoór. Zuicce uggúa hóramoni zi hóorot diya forer dói tákile dé onorá zano moóra no hoó dé, hénán hámaka diya fore dé. Aziya zudi onorá Allar waste saáiyaré, ziín néki bidecót, Amerika, Malaysia, Australia, ze honó decót, Bangladecót, Bormát, onorá ze ze modot goríbollá tákon. Aññí uggúa dasse ottú nombor di, WhatsAppor nombor híbar máze bikecót tábo, onorá thiañ diya foilé dasse nombor híbar máze dasse di faribám. Te hás gorí onorá zetará néki moré muhábbot goró, ar fura Ruáingaré muhábbot goró, añárár fura Ruáingar sukór faní fuñsí lode báiyain ókkol asó, onorá e bidiyó hámaka cíyar goríba. Tuñí zudi thiañ di nofaró dói tákile ar uggúa báiyoré hámaka rikuwes goríba. Añárár kissú áte túla ze hóssa loiyére ekkán zindigi dasse, ekkán fémili dasse mojbut. Tahálé tuñí kissú hoitó soóne? Tuáñr zibá hoóñtte hoór dódde? Ruza 10 din agottú thaim loiyé dé, kiyólla hoilé lamba thaim loiyé dé. Hítarattú dasse kissú nái, uggúa meéman ailé uddú, meéman nínoré meémandari goríbollá foijjónto kissú nái. Hétolla bóli onorár muúntu dasse bicí mojburor sáte dasse aiccé dé. Onorá muk foóno fán goríyaré has gorí zaiba bóli mui acá goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.